Pronto, qui pasticceria Cata na torta ch'a l'é na meravija, come posso aiutarla? Ciao, volevo sapere se è possibile ordinare una torta per questo weekend. O l'é possìbil. Bene, sai, è il mio compleanno. Speta che m'lo march sul calendari, va. Ah, ok, allora posso dirti come la voglio? S'o të fa piasì. No, pensavo dovessi prendere qualcosa per scrivere. Ma ti preòcup-te nen. Ah, no, no, allora, quindi posso darti le indicazioni? Ma che indicazioni? T'la fass e peu të ven-e a pijet-la sì. No, indicazioni su come fare la torta. Ma ven-e nen a mostreme ël travaj, va, che mi son bon a fé ël torte, t'é capì? Folaton. No, ma nel senso, quello che voglio nella torta. Ah, përchè të pretendi pura ch'i buta còs të veuri ti? Ma sent, disme se të fas la përson-a seria, ma sëdnò ciam da n'àutra part. Va bè, sentima 'se pretèise, dai. Pretèise? Va bè, alora, veuj ël pan di Spagna. Prima ëd tut ël pan o 's cata dal panaté, e peu a vorèisse ancó col ch'o ruva da la Spagna, ma t'é fòra dij feuj! No, ël pan, col dël torte! Ma t'é sicur che të sa come as fan ël torte? No, ti t'é sicur che të sa come as fan ël torte! Son 20 ani che fass ëst mesté, neh, bòja fàuss! Peusso imaginé che ciadel! Son 'cò bon a fé ël bignòle! E son cari ij bignè? Còsa c'entro ij carabinié? No, quanti costo? Sent, disme qual a l'é la toa riceta pì bon-a, va, parèj perdoma nen tant temp. Ben, a serv ëd j'euv, amareti, sucre, lacc, cacao. Ma të fé ël bonet! E përchè, o l'é proibì da la lege? No, ma se veuj ël bonet, më lo fass a ca mia, ven nen a catelo da ti, alé. Mi ancó nen capì che cazzo të veuri da la mia vita. No, ma të smija manera ëd parlé a un client? Sì, përchè t'é fòl pèj na mica. Ma a mi? Sì. Va bè, alora j'oma pì niente da disse. Bon. Ma vatla pijé ant ël cul, va. No, alora, speta na minuta. Dame giù il telefono.